Mwaitũ, veta vandũ mũtatũtetheasya. Tũtetheasya ũndũ Simon Mũkũlene watetheisye Yesũ ũkua ngelany'o. Mwaitũ nĩtĩsĩ nũambwa, lakini tũitetheanĩasya ũkua ngelany'o. Ũkethĩa ndiũkũkũlya maũkũlyo ngwĩw'a ta meũkũthũngũũta thayũ. Ta mũsee waku ndiũkũlya kana nĩ vo vu. Ũcio nawe ndinamanya. Ũkw'a kũvyũvie kũu kw'onthe. We, mũte wingĩ va ũkethĩa ĩ, onaku noenda ũkonifamiwa ĩ, kana nĩ vo vu. Wĩw'a kũvyũvie kũu kw'onthe nĩ vo vu. Vandũ vaonda viu kũna kĩswe. Iwe mwaitũ akũna kĩswe. Ndiye yakwa yatulũla nza. Ai. We, mũtwaano ko wĩ vinya. Ndwĩ college. Tũmĩanĩasye, na tũyĩw'anĩa tei. Mũthamo wĩtawa mũtwaano ndwĩ college. Waiw'a na ũkũlya kũlyo ũtumanu nzũngĩa we. Nĩ vavu. Ayu nĩ leo kũlya, aĩ, tũvoisye ta. Tũvoisye ta, aĩ. Tiĩ kĩvindunĩ ta maimũ. Tũkĩtiovosya ta. Tiĩ va kĩvindunĩ ta maimũ. Ũu wĩw'a na ũkũlya ta mũsee waku kana nĩ vo vau. Ĩta mathona akwa inako nĩ vyũsĩ wa nyai. Newe kwavyũvania kũu kw'onthe.